Mālō hoʻomou lelei pea mālō e tau maʻu ki he ʻaho ni. ʻAho 20 eni ʻo Sānuali 2022. Talitali fiefia kimoutolu he polokalama pea mo e ngaahi hisitōlia mālie mei heʻetau fonua. Ko e polokalama ʻo e ʻaho ni te u talanoa ai ki he tupuʻanga ʻo e fuofua Motuʻapuaka. Ko e kaveinga mahuʻinga eni. He ko e tupuʻanga ʻo e fuofua Motuʻapuaka, ko e laine ko ia, ko e laine mahuʻinga ia. Pea naʻe lahi e ngaahi meʻa fakahisitōlia naʻe hoko ʻi he kuonga ko ia. Pea heʻikai ke u fuoloa ʻi hono tālangaʻi ʻo e tukufakaholo ko eni. Koeʻuhi he te u toe foki mai au ʻi he ngaahi polokalama ʻamui ange ʻo toe talanoaʻi ʻa e laine ko eni. He ko e ngaahi meʻa mahuʻinga ʻaupito naʻe hoko ʻi Tonga ʻi he kuonga ko eni. Kae kehe, ko e kaveinga ko eni mahuʻinga maʻu pē ke tau kamata mai pē mei a Moʻungātonga, ko e Tuʻi Haʻatakalaua fika ono ia. Fakafuofua ki he taʻu 1530. Ko Moʻungātonga, naʻe ʻuluaki maʻu hoa ia ki he fefine ko Manutapu. Ko Manutapu ko ʻene tangataʻeiki ko e tangata ko Vake, pe ko Vākē, pea mei Haʻano Haʻapai. ʻA ia ko Vākē, naʻe ʻi ai pē ʻene pīkinga ki he houʻeiki, ka ko e hangē ko e lau ko ē ʻa e mātuʻa, naʻe ʻikai ke fuʻu ʻeiki fēfē ʻa Vākē. Pea ʻi he ʻuhinga ko ia, hono ʻofefine ʻa Manutapu, ʻoku ʻikai ko ha ʻeiki lahi ia. Pea naʻe mali leva Manutapu pea mo Moʻungātonga, ʻo na fanauʻi mai ai ʻa Fotofili. Ko Fotofili eni naʻe hoko hake ki he Tuʻi Haʻatakalaua fika fitu, ʻosi ko ia ʻa Moʻungātonga ʻa ʻene ʻeiki. Pea naʻe toe mali leva ʻa Moʻungātonga ia pea mo Tohuʻia, ʻa e fefine Haʻamoa ko eni. Pea ko Tohuʻia, hangē ko ia kuo mou ʻosi maʻuloto ʻi heʻetau ngaahi polokalama mai kimuʻa, ko e ʻofefine ia ʻo ʻAma, ko e ʻeiki lahi pea mei Safata, mei ʻUpolu pea mei Haʻamoa. Pea naʻe fanauʻi leva ʻe Tohuʻia ia ʻa Ngata. Ko Ngata eni naʻe hoko ko e fuofua Tuʻi Hihifo pe ko e fuofua Tuʻi Kanokupolu, fakafuofua ki he taʻu 1550. Pea naʻe toe fāʻeleʻi ʻe Tohuʻia ʻa e fefine ko Polongatalaʻao. Polongatalaʻao. Ko e tuofefine ia ʻo Ngata. Pea ko e lēkooti ko ē ʻoku ou maʻu fakatatau ki he fisisi ʻa Toketā ʻIlaiū, naʻe toe fāʻele pea mo e tokoua siʻisiʻi ia ʻo Tohuʻia kia Moʻungātonga, ʻo maʻu ai ʻa e tangata ko Molofaha. Pea ko Molofaha naʻe fakanofo ai ʻa e fuofua Motuʻapuaka. ʻA ia ko e poini ko ē ʻoku ou fie fakamaʻu ki ai ʻetau kiʻi polokalama nounou he efiafi ni, ʻoku peheni ia. Naʻe ʻuluaki mali ʻa Moʻungātonga pea mo Manutapu, ko e ʻofefine ʻo Vake pe ko Vākē pea mei Haʻano Haʻapai, ʻo fanauʻi ai ʻa Fotofili. Pea naʻe hoko atu leva ʻa Fotofili ia ko e Tuʻi Haʻatakalaua fika fitu ia, ʻosi ʻa Moʻungātonga. Naʻe toe mali foki ʻa Moʻungātonga pea mo Tohuʻia, ʻa e ʻofefine ʻo Ama. Pea fāʻeleʻi ʻe Tohuʻia ʻa e ongo tamaiki ʻe toko ua. Ko e ʻuluaki ko Ngata, naʻe fakanofo ia ko e fuofua Tuʻi Hihifo. Pea ko e ua ko e taʻahine ko Polongatalaʻao. Pea ko e tolu leva, naʻe toe fāʻele kia Moʻungātonga ia ʻa e siʻisiʻi ʻa Tohuʻia, ʻo fāʻeleʻi mai ai ʻa e tangata ko Molofaha. Pea ko Molofaha leva naʻe fakanofo ai ʻa e fuofua Motuʻapuaka. Kapau te mou fakatokangaʻi he kiʻi hisitōlia naʻa ku talanoa atu ai, ko e fuofua Motuʻapuaka, naʻa na tamai taha pē pea mo Ngata, pea mo Fotofili kia Moʻungātonga. Pea ko e ngaahi meʻa lalahi ʻe tolu naʻe hoko he kuonga ko eni. Hoko ʻa Fotofili ko e Tuʻi Haʻatakalaua fika fitu ia. Hoko ʻa Ngata ko e fuofua Tuʻi Hihifo ia fakafuofua ki he taʻu 1550. Hoko ʻa Molofaha ko e fuofua Motuʻapuaka ia fakafuofua ki he taʻu 1560 pea ofi ki ai, ʻa e fuofua Motuʻapuaka. ʻA ia ko e poini ko ē ʻoku ou fie fakamaʻu ki ai ʻetau polokalama he efiafi ni. Ko e fuofua Motuʻapuaka, ko e tehina pē ia ʻo e fuofua Tuʻi Hihifo. Ko e fuofua Tuʻi Hihifo ko Ngata. Ko e fuofua Motuʻapuaka ko Molofaha. Naʻa na tamai taha pē kia Moʻungātonga, ka naʻe faʻē ʻa Ngata ia kia Tohuʻia, pea faʻē ʻa e fuofua Motuʻapuaka ia ko Molofaha ki he tokoua siʻisiʻi ʻo Tohuʻia. ʻA ia ko e foʻi connection mālie ia ʻoku tau lava ʻo sio ai he polokalama ko eni. Naʻe fakanofo ʻa e fuofua Motuʻapuaka ia ke ne fua fatongia pē ki heʻene taʻokete, kia Ngata. Pea ko hono toe fakalea ko ē ke toe mahino ange, naʻe fakanofo pē ʻa Molofaha ia ko e fuofua Motuʻapuaka ke fakahoko fatongia pē ki heʻene taʻokete, ʻa e fuofua Tuʻi Hihifo ko Ngata. Pea kapau te tau fusiʻi ʻetau hisitōlia ki he kuonga ʻo ʻAhoʻeitu, ko e meimei ko e meʻa tatau naʻe hoko. Taimi ko ē naʻe fakanofo ai ʻa ʻAhoʻeitu ko e fuofua Tuʻi Tonga, pea fakanofo leva hono fanga tokoua ke nau hoko ko e fuofua Falefā, ke nau fakahoko fatongia kia ʻAhoʻeitu. Kae kehe, ko e polokalama ʻi he efiafi ni, mo e fuofua Motuʻapuaka ko Molofaha, ko e foha ʻo Moʻungātonga, ko e Tuʻi Haʻatakalaua fika ono, pea mo e tokoua siʻisiʻi ʻo Tohuʻia. ʻOku ou ʻamanaki pē ʻoku mahino lelei pē e kaveinga. Ka te u hoko atu ʻi he polokalama hoko, pea mo e talanoa fungani ki he ngaahi meʻa fakahisitōlia naʻe hoko ʻi he kuonga ʻo Moʻungātonga. Ko ʻetau polokalama ia ki he efiafi ni, fakamanatu atu ʻe hokohoko atu ʻa e ʻoatu e ngaahi hisitōlia mālie mei heʻetau fonua. Ka ke manatuʻi, ke ke subscribe mai ki heʻeku sēnolo, ka ke maʻu e ngaahi ʻū talanoa fungani ko ia. Ka piliote ai Piliote ai e fetapa. ʻA mou toka.